atu esplika uitoan kona-ba informasaun jerál kona-ba Akordu Samoa. Akordu Samoa mai husi, antes mai to'o Akordu Samoa, 20 anos atrás, iha akordu ida bolu Akordu Cotonou. Akordu Cotonou, depois agora Akordu Samoa, akordu ne'ebé ke jere kooperasaun entre Uniaun Europeia ho países iha Karaibas, iha Pasífiku, no mós iha Áfrika. Ne'ebé hamutuk ho Timor-Leste, i goza akordu ne'e iha países, 27 países iha Uniaun Europeia nian, ho 79 husi países ne'ebé ke reprezenta rejiaun sira ohin ha'u temi. Akordu ne'e rasik ita asina ona, no señora Prezidente esplika, asina 15 de novembro de 2023. I akordu ne'e ba Ministériu Negósius Estranjeirus, hanesan ezekutadór ba ita-nia polítika esterna. Timor-Leste sai nu'udar membru organizasaun ACP ne'e rasik, liuhusi ita-nia embaixadór iha Bruxelas, mak hanesan koordenadór prinsipál wainhira diskusaun ba akordu ne'e akontese, depois de Cotonou Agreement remata tiha. I diskusaun lori tempu naruk, negosiasaun para bá to'o iha Akordu Samoa rasik por volta de 3 anos de negosiasaun para bele refleta loloos intereses mai husi rejiaun tolu ida-ne'e. Ne'ebé akordu ne'e rasik tenta para kontinua responde nafatin ezijénsias globais sira, programa globál ne'ebé ke ita bá liuliu ba países em desenvolvimento, para atu responde ba asuntu sira hanesan demokrasia i direitus umanus, kresimentu ekonómiku inkluzivu i sustentável, dezenvolvimentu kapitál umanu, no mós dezenvolvimentu sosiál i konstrusaun da pás i seguransa, mudansas klimátikas i saúde, no mós mobilidade i migrasaun. Akordu ne'e presiza atu hetan ratifikasaun husi Parlamentu Nasionál, depois de tama ona dois terços de países ne'ebé ke partisipa iha akordu ne'e, para depois bele bá nia implementasaun. Mas nia rasik entra em vigor iha ona fulan Fevereiru 2025, tanba ita-nia akordu ne'e rasik kesi relasaun entre ita ho países Uniaun Europeia sira, ne'ebé ke finansia atividades kobre ba asuntus globais sira ohin ha'u temi ne'e. Tanba ne'e ho ona diskusaun husi parte hotu-hotu remata ona, husi governu hatama mai iha Parlamentu Nasionál, para bele husu ratifikasaun husi Parlamentu Nasionál, para depois para ita mós hola parte hamutuk ho país sira ne'ebé ke prontu atu bele implementa akordu ne'e rasik. Tanba ne'e ha'u sente ha'u fó ha'u-nia breve introdusaun de'it, kuandu orsida iha perguntas ruma, iha ne'e ha'u akompañadu husi dirijente sira husi Ministériu Negósius Estranjeirus, ho señór Vise-Ministru rasik, bele responde fila fali. Muito obrigada. Muito obrigada, señora Prezidente. Senhora Vice-Ministra, menciona também a nota diplomática entre o Governo de Timor-Leste e a Malásia. Obrigada, señora Prezidente. Ba nota diplomátika ba atu asegura vistu ba pasaporte tolu, titulares ba pasaporte diplomátiku, ba pasaporte servisu, no mós pasaporte komún, mas ha'u hakarak énfaze iha ne'e katak pasaporte komún ba de'it atividades ne'ebé ke relasiona ho atividade turizmu. Nune'e, la kabe kona-ba traballu nian, la kabe kona-ba estudante sira-nian. I ba diplomátiku servisu, hanesan ita hotu hatene, ita sira ne'ebé viajen, uza mai ita-nia pasaporte diplomátiku, ita hetan, ita fó izensaun de vistu ne'e ba Malázia. Malázia fó ba ita kleur ona, ita agora maka ho ita-nia prosesu adezaun ba ASEAN, tanba atu asina akordu ida sira bolu ASEAN Framework Agreement on Visa Exemption, ita tenke asegura uluk bilateralmente iha negosiasaun ho país membru sira, para depois ita mós bele goza, la presiza vistu ba atividade sira ke ha'u temi ne'e, nune'e bele iha sirkulasaun de pessoas entre país membru sira. Ne'ebé, ida-ne'e hola parte mós ita-nia adezaun ba ASEAN, atu kompleta tan roteiru ne'ebé ke estipula iha, kritériu sira ne'ebé ke estipula iha roteiru ba ita-nia kumprimentus ba adezaun ba ASEAN nian. Ha'u sente hanesan ne'e de'it, señora Prezidente, muito obrigada. Obrigadu, Prezidente. Iha observasaun ida. Ao mesmo tempo, hanesan mós pedidu de esklaresimentu ba señora Ministra. Iha relatóriu sobre projetu de rezolusaun númeru 14 ne'e, Samoa nian. Iha relatóriu pájina 10, parágrafu um, dois, parágrafu três, a linha cinco. E ne'e, é uma das vantagens quando ita ratifika acordo ne'e, maka alinhamento com os ODS e a Agenda de 2030. A pergunta é, saida de'it maka nono governo prepara, quais são as condições ne'ebé ita kon ratifika i atu ba aliña iha Agenda 2030? Saida de'it mak ita atu prepara ne'e? Presiza esklaresimentu ne'e. Obrigadu. Ita iha akordu rua, ida akordu de Samoa, ho tan ida fali kona-ba izensaun de vistu ba iha Malázia. Ida akordu de Samoa ne'e, ita haree ne'e hanesan kestaun ida ne'ebé maka, atu hatete dehan kestaun rua ne'e, la iha kestaun ida ne'ebé mak dehan katak iha diverjénsia ba ida-ne'e. Kompromisu ne'e hanesan de'it. Se ita haree ba akordu de Samoa, akordu de Samoa ne'e kontinuasaun do akordu de Cotonou. Ne'ebé mak antes iha tiha Lomé, Konvensaun Lomé, depois transforma ba akordu de Cotonou. Ne'ebé mak nia durasaun ne'e kuaze mais de 20 anos, husi 2000 mai, i agora iha fali kontinuasaun ho akordu de Samoa ne'e. Entaun, ida-ne'e di'ak tebetebes tanba no fundu ida-ne'e atu hatete kona-ba ferramenta ida ne'ebé maka Timor-Leste bele uzufrui ba hodi bele halo, ou sai hanesan benefisiáriu ba iha kestaun sira ne'ebé maka sai hanesan objetivu organizasaun nian no durante ne'e ita hala'o hela. No entantu, ida seluk fila fali tan relasiona ho akordu de izensaun de vistu ba iha Malázia, ida-ne'e sai hanesan parte ida husi roteiru ASEAN nian ne'ebé maka iha. Ami hakarak narsá hatete de'it ne'e katak às vezes públiku ninia pensamentu, ninia hanoin dehan katak susesu ba diplomasia ida-ne'e pertense ba líder ida-ne'e, ba organizasaun ida-ne'e, ba partidu ida-ne'e. Maibé haree ba kestaun sira ne'ebé maka agora daudaun iha sentidu de votu ne'ebé maka Fretilin fó iha komisaun, atu hatete dehan katak ita para ona ho liafuan sira-ne'e. Liafuan sira ne'ebé maka dehan katak, oh, ida-ne'e ne'e sai projetu primadona ba ida-ne'e, ba polítika esterna, lae. Ida-ne'e interese nasaun nian, hotu-hotu komunga ideia hanesan, ne'ebé inspira husi buat ida dehan kontinuidade ne'e. Ba ASEAN nian ne'e ne'e, ita haree nonu governu halo servisu ne'ebé maka halo ne'e, é kontinuasaun husi governasaun anteriór sira hotu, ne'ebé maka to'o iha faze ida-ne'e. Entaun, sentidu de votu ida ne'ebé mak iha komisaun ami fó ne'e, tenke reflete ida-ne'e. Pensamentu ne'e labele mai iha ne'e dehan katak tama ASEAN ne'e susesu ema ida-ne'e nian, lae. Tama ASEAN ne'e é kontinuidade de esforsu ida ne'ebé koletivu ne'ebé mak hotu-hotu halo. Só ke iha kona-ba akordu de izensaun de vistu ba Malázia nian ne'e ne'e, ita haree katak iha buat barak ne'ebé mak di'ak, maibé se bele karik Ministériu Negósius Estranjeirus rekomenda para bele haree tan sira seluk hanesan kestaun sira ne'ebé mak ohin ko'alia kona-ba traballadór sira. Ne'e tenke haree tan, mezmu ke ita avansa ho ida-ne'e, mas talvés ba oin haree didi'ak fali para bele halo tan buka atu ba akomoda be aspirasaun sira-ne'e hotu de'it. Ne'ebé ami-nia rekomendasaun mak ida-ne'e. Obrigada. Primeiru, ha'u hakarak agradese ba iha Komisaun B, ne'ebé mak halo ona rezolusaun rua, ne'ebé mak ita atu halo aprovasaun ba adezaun i akordu ba Samoa nian, númeru 17, no mós ratifika akordu troka notas diplomátiku sira-ne'e. Ida-ne'e inisiativa ida di'ak, no mós kritériu sira ne'ebé mak ita atu tama iha ASEAN, ita tama ona iha ASEAN, ita atu fortifika iha outubru agora, ita tenke preenxe rekizitu sira-ne'e hotu, atu nune'e ita bele halo di'ak. Maibé hanesan Ministériu Negósiu Estranjeiru ne'e, hanesan mós diplomata ne'ebé mak depois de ita halo be aprova de rezolusaun sira-ne'e tenke iha ninia andamentu. Agora prosesu saida mak ita-boot sira halo kuandu depois de akordu ne'e. Ha'u ko'alia ida-ne'e tanba liga mós ba ASEAN, liga mós ba CPLP nian, katak dala ruma ita atu bá iha fatin halo vizita ofisiál, por ezemplu, bá iha país ne'ebé mak ita iha ona akordu dehan katak iha free visa ou atu bá visa sira-ne'e mak bá traballu nian, iha difikuldade iha ne'ebá. Ne'e tanba sá? Tanba ita-nia diplomata sira mak la servisu halo diplomasia di'ak, kuandu ema ne'e koñese ita-nia iha ona rezolusaun ida ou ita-nia servisu kooperasaun ida ke di'ak. Ha'u foti ezemplu ida, hanesan ba CPLP, dala ruma ami bá iha país CPLP sira-ne'e dala ruma iha difikuldade iha vistus ba servisu nian. Ohin ko'alia mós nia vistu ba turizmu, vistu ba sidadaun sira tama free visa. Maibé ida-ne'e mak akontese durante ne'e, durante ne'e de'it ka lae. Diplomata de'it, ou ita lori pasaporte diplomátiku, ou ita lori pasaporte servisu de'it, iha difikuldade hanesan ne'e, fará mais ita-nia komunidade sira ne'ebé mak atu bá sai hanesan turizmu, ou bá halo konsulta iha país ne'ebé maka ita iha ona akordu bazeia ba rezolusaun sira ne'ebé Parlamentu aprova, no mós país rua ne'e aprova. Tanba ne'e mak husu. Ha'u foti ezemplu ida tan, Señora Ministra, karik ida-ne'e la'ós ita-boot nia kompeténsia, Señora Vise-Ministra, hato'o mós ba iha Ministru Negósiu Estranjeiru katak iha difikuldade ida ami hetan informasaun husi ita-nia relasaun diplomasia katak ita-nia oan sira bá estuda iha país sira ne'ebé mak ita iha ona akordu iha vistu sira-ne'e, mas sira difikuldade ida de'it katak sira atu, por ezemplu, ha'u foti ezemplu Portugal. Sira atu hetan vistu bá sai hanesan be vistu rezidénsia de'it mós la para tinan rua. Entaun, diplomata sira-ne'e bá halo saida? Tau adidu barak-barak ne'e bá halo saida? Ida-ne'e hanesan ezemplu ki'ik ida. Ezemplu ki'ik ida ne'ebé mak ita informasaun atu haree. Agora, fará mais ida ita foin atu aprova, ita foin atu halo ratifika ne'e para ita atu implementa. Dala ruma mós, Señora Ministra, diplomata sira tuur iha kotuk bele, dala ruma bele rona katak iha difikuldade kuandu ita tránzitu iha aeroportu sira mós, ema la koñese ita-nia be pasaporte diplomátiku ne'e. Ida-ne'e servisu saida mak diplomata sira halo iha país sira-ne'e? Ha'u hanoin ida-ne'e mak ha'u hakarak informa adisionál, liga ba iha ratifikasaun akordu, aprovasaun adezaun ba akordu Samoa, no mós ba iha ratifikasaun akordu ba iha Malázia nian atu iha visa ne'ebé mak ita agora daudaun ita atu aprova. Muito obrigada, senhora presidente. Ha'u iha pergunta simples ida hakarak husu ba Señora Vise-Ministra, kona-ba ita-nia adezaun ba akordu Samoa ne'e, i pergunta ida mak ha'u hakarak husu simples mak katak ita-nia adezaun ne'e ba akordu Samoa ne'e, ita asegura katak iha kompatibilidade entre ita-nia Konstituisaun da Repúblika no lei nasionál sira ka lae? Pergunta hanesan ne'e tanba akordu sira ne'ebé mak ita adere ba ne'e normalmente loke mós relasaun ho nasaun sira ne'ebé bele mós hodi benefísiu mai nasaun, hanesan traballadór sira bele tama mai. No ita haree katak iha prátika durante ne'e iha problema balu ne'ebé mak akontese. Kona-ba traballadór sira ne'ebé mak tama iha ita-nia rai-laran, dala ruma sira la iha, seidauk hetan vistu traballu, mas sira servisu ona. Ida-ne'e liga mós ho papél Sekretáriu Estadu Formasaun Profisionál Empregu nian. Ne'ebé mak dala ruma ladún iha servisu hamutuk entre Servisu Migrasaun no MNEK nian, hodi haree ba asuntu sira-ne'e. Tanba liuhusi akordu sira-ne'e, klaru ke ita iha relasaun entre país sira ne'ebé mak adere ba akordu ne'e. Ne'e primeiru. Ha'u atu husu, iha mós iha diresaun MNEK ne'ebá iha diresaun prinsipál ida hodi toma konta ba servisu multilaterál nian ho rejionál nian, ne'ebé mak haree hanesan diresaun prinsipál atu kontrola ba regra sira ne'ebé mak ita opta iha adezaun sira-ne'e. Karik dala ruma bele servisu besik liu ho Ministériu Justisa no Imigrasaun. Tanba ita iha poténsia boot simu tráfiku umanu husi nasaun viziñu. Ne'ebé maka loloos ne'e akordu sira hanesan ne'e tenke haree mós ninia risku, ninia vantajen ho desvantajen. Ha'u hanoin ida-ne'e mak ha'u husu ba Señora Ministra, karik orsida bele fó took esplikasaun ruma. Obrigadu barak. Agora ne'e ita tama organizasaun barak. Se agora deu ke ita prontu tama, la'ós foin tama, tama tiha ona. Komu ita parte hosi Pasífiku nian, ita membru, tanba ne'e rejiaun tolu, 79 país laran, ha'u hein katak kapasidade. Importante kapasidade atu bele servisu hamutuk entre rejiaun tolu ne'e para bele dehan uluk Cotonou, mas agora ita limite ne'e ba 2020. Agora daudaun ne'e ita-nia 20 anos de cooperação e de parceria, né? Até 2044. Entaun, quer dizer que ha'u hanoin profisionalizmu instituisaun bem importante para, e aproveitamentu em relação ao serviço ante a África, ne'e 48, Karibe ne'e iha 16, mas ho Pasífiku 15 e 79, ne'e la'ós fásil, ne'e? Organizasaun la ASEAN ne'e ita uitoan, ne'e? Mas ida-ne'e signifika kapasidade hosi ministériu hotu-hotu para atu bele servisu, dentro servisu, ne'e? Entaun, foku ba sustentabilidade, migrasaun e mobilidade, sira ne'ebé ke iha akontese iha parte ne'e. I ha'u hanoin ne'ebé ita la'ós atu kestiona, mas ke ha'u husu de'it ita-nia preparasaun hotu la'ós I ita kontinuasaun de fortalesimentu instituisaun sira-ne'e, ho rekursu umanu ne'ebé ke ita dehan ne'e, la'ós tuur-tuur be, tau ba malu be, naran tau de'it, ne'ebé rekursu umanu ne'ebé ke ha'u baibain dehan valiozu, são pessoas adequadas para atu hala'o servisu ne'e. La'ós fásil. Maibé komu ita tama ona laran, ita tenke kapasidade para atu reforsa instituisaun Estadu ne'e, Ministériu Negósiu Estranjeiru, ho selu-selu, para iha dehan aproveitamentu, ne'e? Aproveitamentu. Aproveitamentu importante, tanba asuntu sira-ne'e la'ós asuntu ona be, ita dehan be asuntu lokál, ne'e? Ne'e asuntu globál, asuntu rejionál, asuntu internasionál. Ne'ebé ha'u hein katak la'ós kestaun ida ke ita partidu nian ona, maibé portantu ke buat interese mundu nian, globál nian, asegura ho ema sira ne'ebé ke ninia vizaun mundiál mós. Entaun reforsa mak instituisaun sira-ne'e. Portantu ne'e klaru katak ODS iha laran hotu, ne'e? Quer dizer, ODS iha laran, tanba objetivu komún ne'ebé ida-ne'e, é para atu de kombate sira be objetivu dezenvolvimentu sustentável, ne'e? Ne'ebé ha'u hanoin se ita iha frakeza iha parte ida, ita buka tenta, halo nu'usá maka atu halo forsa para pelumenus atinje ne'e. Mezmu ke estabelese ona ita-nia ODS ne'e antes sai ita halo ona planu estratéjia ne'e, ne'e 11 até 30 ne'e, maibé na prátika agora ita haree katak ita atu atinje ne'e, di'ak liu vise-ministra, ou vise-ministru, tenke, ha'u rekomenda de'it fortalesimentu instituisaun através pessoas adequadas para bele ezerse funsaun ho di'ak. Ha'u-nia tempu 15 minutos, tenta para bele responde hotu pergunta sira-ne'e. Em primeiro lugar, hakarak responde uluk ba señór deputadu, distintu deputadu Joaquim dos Santos, kona-ba ita ratifika akordu ne'e, sá mekanizmu iha fatin para hodi bele asegura nia implementasaun. Iha ne'e daudaun ke ha'u-nia sorin, ita-nia asesór Aleixo da Cruz, hanesan mós ita-nia koordenadór nasionál, para depois servisu hamutuk ho liñas ministeriais sira, iha implementasaun ba akordu sira-ne'e ho ministériu sira ne'ebé ke relevante iha laran. Ita-nia señór Aleixo rasik servisu hamutuk ho diretór asuntu rejionál nian. Tanba ne'e ita ko'alia kona-ba organizasaun rejionál hanesan Uniaun Europeia. Ne'ebé iha enkontrus regulár, hodi haree implementasaun kada akordu ou kada objetivu prinsipál sira ne'ebé ke estipula iha akordu ne'e rasik. Ne'ebé iha, se ha'u bele sita uitoan, saida maka ita implementa ba projetu konkretu sira ne'ebé ke ita implementa, por ezemplu, ne'e projetu kona-ba inkluzaun sosiál no nutrisaun. Ne'ebé ke agora ita implementa hela projetu agrofloresta sira-nian. Ne'e projetu sira ne'ebé ke antes iha Cotonou Agreement, Cotonou Agreement remata ona, ita bá fali ona iha Samoa. Ne'e kontinuasaun ba projetu balu ke eziste hela i kontinua eziste nafatin, ho servisu sira ne'ebé foka ba objetivu prinsipál hira ohin ha'u temi antes, kona-ba demokrasia, direitus umanus, kresimentu ekonómiku i inkluzivu, dezenvolvimentu umanu i sosiál, konstrusaun pás i seguransa. Ne'ebé projetu ne'ebé ke implementa neste momentu kontribui ba objetivu prinsipál sira ohin ne'e. I depois, projetu ida tan mak ita ko'alia kona-ba projetu parseria jestaun finansas públikas i tranzisaun dijitál. Ne'e servisu hamutuk ho Ministériu das Finansas, no mós Ministériu Estatál. Ne'ebé iha mekanizmu iha fatin para depois regularmente haree nia implementasaun i karik enfrenta dezafius ruma hamutuk ho ita-nia, iha ne'e iha reprezentante Uniaun Europeia iha ne'e, para depois bele fó atensaun ba dezafiu sira ne'ebé ke iha. I iha nivel Bruxelas rasik, ita-nia embaixadór iha ne'ebá reprezenta hanesan koordenadór husi Timor-Leste nian, para depois asegura negosiasaun balu ke se presiza iha ajustamentu ruma, ita-nia, hatete karik dehan ita-nia portavós Timor-Leste nian, ita-nia embaixadór iha Uniaun Europeia ne'ebé ke kobre ba Bruxelas, mós ke nia kobre ba Uniaun Europeia rasik. Ne'ebé mekanizmu sira-ne'e eziste para depois kontinua nafatin hadi'a. Buat hanesan 20 anos de projetu, obviamente mudansas akontese, kontinua i de vez em quando la reflete ona ba realidade atuál i kontinua mudansa haree ba saida maka kada país membru presiza i ajusta tuir nia nesesidade. Mas atu hatete katak mekanizmu para asegura implementasaun la'o hela i la'o desde kriasaun, kuandu ita sai membru iha Cotonou i agora mai iha Samoa. Ne'e hanesan señora deputada, distinta deputada Lídia ohin hatete katak ne'e kontinuasaun, ne'e mekanizmu sira harii i kontinua harii, muda se situasaun presiza, kondisaun presiza, muda tuir duni nesesidade. Ne'e ha'u, ida-ne'e mak ha'u bele responde. I husi Objetivu Dezenvolvimentu Sustentável 17, ne'ebé ke ita hotu koñese, nia, atu hanesan nia breakdown ba atividades, maka hanesan ohin ita ko'alia ne'ebé. Ita estabelese projetu ida, ke ninia bazeia ba ajenda globál nian. La'ós buat ida ke mosu de'it, maibé ajenda globál eziste ona, ita maka tenta estabelese fali programa sira ne'ebé bele responde ba ODS rasik. Tuirmai ha'u hakarak responde ba señora deputada Lídia, kona-ba roteiru, loos duni, ita hotu servisu ba objetivu ida de'it, i ita atinje ita-nia finalidade ida, atu sai membru ba ita-nia grupu rejiaun, ke obviamente jeografikamente ita hola parte iha ne'ebá, ne'ebé alkansu hotu-hotu nian, alkansu povu Timor-Leste nian. Ha'u atu responde mós ba señora distinta deputada Maria Angélica, kona-ba oinsá mak ita bele asegura, balu ha'u ohin responde, mas oinsá mak atu asegura katak visa ne'ebé ke ita hetan ona izensaun de vistu i akontese duni iha terrenu. Saida mak ita agora mai ratifika ona, prosesu finál, legalmente finál, i ami servisu hamutuk ho Ministériu Interiór para asegura buat ne'e bele hatama iha sistema iha imigrasaun nian. Agora, sobre, tanba de vez em quando ema ladún koñese ita-nia pasaporte, prontu. É serviço em progresso, ita ho país de 20, 23 anos, ne'ebé ita tenta nafatin para hadi'a ema koñese liután ita-nia rain. Diplomata sira halo hela servisu sira-ne'e, mas de vez em quando enfrenta duni dezafius oioin, mas ho tempu pasa, ho ita-nia integrasaun rejionál, ho bá junta hamutuk ho grupu rejiaun ida ke vibrante, dinámiku, forte tebetebes, servisu sei di'ak liután para depois asegura ita-nia, ita-nia pasaporte bele ema, mundu tomak bele koñese di'ak liután, ne'ebé. Sei iha difikuldade ruma ba señores deputadus sira, bainhira hala'o viajen estranjeiras, karik depois enfrenta difikuldade ruma, karik husi parte MNEK la fó asisténsia, ami presiza hetan tan informasaun liután uitoan para depois bele iha koordenasaun di'ak ho misaun sira ne'ebé akredita ba, pelumenus parte aeroportu sira ne'ebé ke señór deputadu sira liu. Ha'u husu fila fali tan ba señór deputadu José da Cruz. Sin. Atu sita, hakerek ita-nia Konstituisaun karik, ita-nia estabelesimentu relasaun bilaterál, ita-nia, jere ita-nia polítika esterna, hakerek iha artigu 8 da Konstituisaun, ne'ebé ita servisu sira agora da kooperasaun internasionál sira hanesan ne'e, atu obedese mós ba ita-nia Konstituisaun ne'ebé ke estipula loloos iha ne'ebá. Agora, sobre regras ou servisu multilaterál, rejionál, iha Ministériu Negósius Estranjeirus, loos duni, ba akordus internasionál sira hanesan ne'e, ou tratadus ou konvensoens, ne'e kabe ba servisu Ministériu Negósius Estranjeirus liuliu iha duni multilaterál, ita hamutuk servisu ho Ministériu, ho diresaun legál, tanba hanesan depozitóriu ba ita-nia konvensoens sira-ne'e. I maibé nia implementasaun em si, não é só Ministériu Negósius Estranjeirus, ne'e ho ministériu hotu-hotu envolve iha laran, i Ministériu Negósius Estranjeirus sempre halo espésie de enkontru de koordenasaun para asegura katak sasán la'o tuir duni saida mak estipula iha konvensaun, tuir Estadu parte, hanesan Estadu parte iha iha nia responsabilidade rasik para asegura implementasaun de konvensaun, tuir duni nesesidade i tuir duni dalan ne'ebé ke estipula ona. Ha'u bá fali señór deputadu António Bianco, kona-ba, loos, konkorda tebes, ami toma nota iha ne'e, kona-ba fortalesimentu institusionál, ho pesoas adekuadas, kapasidade de rekursus umanus iha kada ministériu. Ha'u bele sita de'it katak konkorda i tenta hadi'a nafatin prosesu de kapasitasaun lori tempu, ne'ebé ita kontinua kapasita ita-nia ema sira, kontinua investe iha kapitál umanu para depois responde ba nesesidade sira hanesan ne'e di'ak liután. Ha'u responde ba señora Prezidente, distinta señora Prezidente do Parlamentu, kona-ba ita-nia, será ke ita membru iha SIDS? SIDS, sin, Small Island Development States. Ne'ebé ita hola parte iha ne'e, tanba Small Island Development State nia rekizitus prinsipál maka desde ke país ne'e nia populasaun menus de 10 milhões nia konsideradu hanesan SIDS. Ho nia, ne'ebé ita dook loos, ita membru iha SIDS, i Singapura mak hanesan koordenadór prinsipál iha ne'ebá, i servisu iha multilaterál nian iha Nova Iorke. I ita tenke ser, foin dadauk, ke ita-boot sira akompaña karik ita, mezmu ke SIDS, hamutuk ho rai sira ne'ebé ke Small Island Development State sira, foin dadauk ita mós eleitu ba hanesan vise-prezidente ba prezidente Asembleia Jerál ba 80 nian, ita mós sai hanesan vise-prezidente, ke nia mós hala'o knaar hanesan prezidente da Asembleia, iha fulan setembru to'o remata. Kuandu prezidente la iha fatin para atu bele prezide Asembleia Jerál, vise-prezidente sira bele prezide. I Timor-Leste, neste momento, goza hela estatutu ne'e, ba ita orgullu boot tanba ita-nia vizibilidade diplomátika kada vez mais di'ak liután, para bele prezide sesaun boot sira hanesan ne'e iha multilaterál, liuliu iha hanesan Nova Iorke. Ne'ebé, mezmu ke SIDS, ita membru, mas ita mós halo knaar boot tebes, iha, não é bilaterál ou rejiaun de'it, mas kada vez mais ita-nia vizibilidade ba mundu internasionál boot liután. Ha'u sente ha'u sei la, ha'u konsege la responde hotu karik, bele fó fila fali tempu, mas em geral ha'u tenta responde. Obrigada barak. Relasiona ho vise-ministra ninia esklaresimentu ohin kona-ba Timor-Leste agora mós sai hanesan vise-prezidente ba Asembleia Jerál ONU, maka ami hakarak rekomenda liuliu sentidu de votu ne'e. Depois de Timor-Leste sai hanesan kargu ida hanesan vise-prezidénsia ba Asembleia Jerál Nasoins Unidas, iha ne'ebá kedas iha rezolusaun ida kona-ba funu ne'ebé maka iha Israel ho ninia adversáriu sira, maibé depois sentidu de votu ne'e la loos tiha. Ne'ebé se bele karik buat ne'e ami rekomenda, labele akontese. Ita foin sa'e ba eskada ida sa'e ba leten, mas depois hotu to'o ikus ita halo fali erru ida. Tanba ita hatene ona iha isu sira ne'ebé maka kona-ba isu internasionál, ne'e Timor-Leste nia sentidu de votu ne'e, mezmu ke governasaun troka, mas sentidu de votu mantein. Entaun, diplomata sira liuliu embaixadór sira ne'e tenke atualiza ho ida-ne'e para labele halo sentidu de votu sala hanesan foin daudauk akontese. Obrigada. Ha'u fó-hanoin ne'e tanba ha'u haree akompaña buat balu ke Ministériu Negósiu Estranjeiru dala ruma iha dentru organizasaun rasik mós ninia rekursu balu ke halo servisu atrazu maka'as. Por ezemplu, foin daudauk ne'e ita-boot sira haruka ema sira ba partisipa eventu ida iha rai-liur, ke reprezenta Estadu ida-ne'e. Hanesan sientistas no ema sira-ne'ebé feto nian, maibé sira viajen ne'e ho sira-nia osan até sira fila. Ita-boot sira fó de'it maka bilhete, maibé ema kustu de viajen ita bá mai ema uza mós sira-nia osan de'it. Signifika katak parte Ministériu Negósiu Estranjeiru, Rekursu Umanu ne'ebá ne'e tenke halo avaliasaun para bele halo servisu ne'e para fasilita. Tanba bainhira bele ita-boot sira partisipa fatin-fatin hotu, sei haruka tiha bilhete de'it, depois ema bá ho nia osan mesak, se iha osan, se la iha osan labele. Ne'e tanba ita tenke halo esforsu ne'e, la'ós kapasidade diplomasia, ok, muito bem, mas kapasidade téknika administrativa atu asegura andamentu servisu iha ne'e mak importante. Ne'ebé hanesan fó-hanoin de'it para reforsa instituisaun ho profisionalizmu. Obrigadu, Prezidente. Iha ohin ha'u tiha ha'u-nia observasaun, ohin ha'u ko'alia problema de'it. Iha observasaun tékniku, iha dokumentu rezolusaun númeru 17 ne'e, ha'u presiza esklaresimentu husi ministru ho Komisaun B. Ha'u halo konfirmasaun ba dokumentu ne'ebé inkompletu, la hanesan dokumentu orijinál. Ita ratifika, mas loke didi'ak, títulu balu la iha, iha parte balu la iha, mas la hatene porke maka, tanba sá maka elimina tiha parte balu i ita anexa de'it partes inkompletas iha dokumentu ne'ebé ke Parlamentu atu ratifika daudaun. Só problema tékniku, pedidu esklaresimentu. Distintos deputados, é a proposta de resolução número 17/VI/2ª. Quem vota a favor, contra, não há, abstenção. Muito obrigado. Resultado da votação: a favor 58, contra 0, abstenção 0. Ita prepara ba vota ba proposta de resolução número 18/VI/2ª. Quem vota a favor, contra, não há, abstenção. Muito obrigado. Resultado da votação: a favor 58, contra 0, abstenção 0. Distintos deputados, muito obrigado pela votação.